O sowal no Pangcah, mi'ahowiday kita to singsi. I ka'ayaw no pi'acangan to singsi a romi'ad, mapasadak ni Ay ko Angay singsi ko sapiaray to polong a singsi a iga. Ira ko tilid, ira ko sasing, ira ko ngiha', ira ko 'ilol, ira ko olah, ira ko kimad, ira ko losa', ira ko tangic, ira ko longoc. Pakalosa' saan kona iga i takowanan a miki'araw. Hakeno, ci Ay ko singsian, pinapinaay to a romi'ad ato dadaya ko sakatayal nira tona iga, ta malepon nira. Pakayni tona iga i, masahapinang ko faloco', lalok, inaneng, ato taneng nira. Wataay to ko roray nira. Ngodoen, arayen ita. Ona iga i, ira ko icowacowaay a singsi, patilid, pangiha', tona i faloco'ay nira a sowal. Mafahka kako, itini kako pakatengil to so'elinay a sowal no singsi. O nisowalan nira i, o niterekan to no to'ato'as a sowal to pinapinaay to a mihecaan. Tada adihayay, tingalaway, fangcalay a sowal, samaanen no mita pakido, palahedaw to dafong no to'as? O sowal no Pangcah i, o lamit no finacadan, o saka'orip no finacadan. O tadamaan a singsi ko pasifana'ay, itiya mapa'orip ko sowal no to'as tahada'oc. Itini kita mingodo, mi'ahowiday to polong no singsi. Salipahaken to ita ko fangcalay a romi'ad no singsi. Aray, ci Tokong Sera singsi ko nitiliday i kafaliyosan a romi'ad.